Shvngbe svng pà mvrá. Dvni talv́n shìlvm Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 1 tot 26 siq kèní 38 siq hø Yesu gv̀llv́m dvtáòe. Vkyuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabriel svng Gvrayí Galili rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré vjø̀n mè vl yv́ng svng dvzv́ròe. Ang nø David dvgùng taqkèní Yosep lv́nò we tìløp pè svng vdv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gúngá mì nø ang svng jejú vtv̄ng èlúnnò mè nà pà mvrá, Vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lòe. Pà mvrà wakà welòng rvt Mari vnv̄lná mì nø kà yalòng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdòng taq gø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí ang svng Mariá, mèsvreni, nàí nø Gvray mv́rdv̀m gø jejú èlún bǿà. Èyàngó, nà nø gúngshv̀m mèí lòng nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Ang bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Ang nø ring we í lòng nø ang svng nø vháng vtv̄ng pè angcè pè vl lúngòe. Vrá Vkàngpè Gvrayí angkoq angkv̀ng David koqkv́m róngdv̄ng gø ang svng zi lúngòe. Ang nø Yaku dvcì cèrì mvdv̀mø dvciq lvpat koqkv́m wáshì lúnge. Ang móngdàn nø kadvgvp gø màlev̄m a lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngaqré nvng gø shvni mvshúngshø̀ngke kadø wá yalòng laq bǿn daqni a lòe. Muqlàng dvzv́rí vtv̀ngò nø ang svng nà svng Shànshér Pvlacè lashì daq nø vháng vtv̄ng pè ang júrnònggùn nà svng dèkøp daqe. Wedø í rvt nø nàí ègv̀l daqò we cv̄mré pè nø shànshér pè Gvray angcè pè wa tø̄ lúngòe. Ètaò, ku nvrì nvrvp mè Elizabet gø svrǿng ráì dvgvp wa angcè tiq pè ríòe. Vsvng í vdǿn íe a lò mè nø gúngshv̀m mø̀í we akvt vkyuq shvlá íá mì kadø íe wani Gvrayí wá mvlúnnò we pà gø màvl a lòe. Wekvt Marií èyàngó, ngà nø Vkàngpè ang vshuq mè ǿnge. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laq í daq a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø ang yv́ng kèní vtv̄ngā mì. Dvni Gvray dvbù shv̀ngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.